Kawi ka manbei, hadien wa wan kha khon ko ha MCH Hospital Panaliar Jowai, ha ka 16 tarik uni u bnai, manda poi yung da wan i chitom ha ka, heiwa tang u thiah u chong leh da jynjar ko, nadrong wa em leh i sma nei thaw wa kha khon bo, iwa da pynlong ngoh ya ka, kamjooh ya ka yung ka sem, wat hawa deiwa suk kha ya i khon khon bo. Kamtæ da pyrkhat ki u lai mih biang cha hospital, tangwa ym ye de ko, neida wa ka thaw wa chong wa sah ka toh ha kawi na ki dong ha chnong Jowai, kam pu em lait kari, wa jngai ka leh na u surok kari. Katwa dang thooh lad ki yow pynpoi biang ya ka cha hospital, em bha wa ha ka 23 tarik ka bei yong kani kawa dang dep kha khon, hadien wa dep pynsum ko ya ka, tæ biah dawai ko ya ka. Tæ yoo wat ko ki kynja kse hei bynta kha khon, kamtæ da tan ko suki suki, wa chem ko toh ka kynja that, wa jooh pynemkam ha hospital. Wei mar ya dep sai kani ka that, heitei wat i por kani ka manbei wa chitom leh, sñiaw sting wat ko, wei da suk ko u chong u lai u bam u dih. Kani ka manbei da lai thiah ko cha MCH Hospital ha ka 11 tarik uni u bnai. Wei da kha ko ya i khon bo hei step ka 15 tarik, heipor kamwa 9:30 roh. Wei da yoh ko u mih liwan ha ka 16 tarik. Kamite heitoh wei mar i chem kyntu ko leh ya ki nurse ki doktor wa kiwi wa em mynta u pait yei chait i khiah ki paidbah wa kjut chitom. Wow sñiaw bha ki u syndong wei pait bniah, neibhah ini wa jia ha ka leh ngait skhem ko, wym toh iwa leh snam ki, tangwa dei bakla. Wei waroh hi ki paidbah hawa lai ki chei thaw sumar, yoo luti ki manda mih, u yoh yei chait i khiah, wym yoh yei kjut kala. Wei ini wa jia ha ka leh ong ko em bha, wa dei ya pynyoo luti u Blai, tæ smat chem, mei tæ ym tip i wow jia ya ka. Nga kam kawi wa da mad ya ini jingjia, em de kwah o u jia cha kiwi tawon. Kwah o leh kyrpad ya ki doktor ya ki nurse. Ymtoh ong ba leh khnang ki tæ nang. Tæ kyrpad ya ki nurse ki doktor leh u sumar sukher bha ki ya ki kjut chitom. Yow lait i nei jingpang jingchitom se. Tæ yow lait i kiwi leh ki nong kjut nong chitom u tieng sar se u lai heita ha Civil. Dep mei tæ tæ mem ong yow lai ha Civil de yow yoh i jingkjut jingchitom, kwah yow lai ha Civil ong yoh u pynchait pynkhiah i se. Yow yoh i kam jingyarap se. Dep mei tæ tæ kam nga ko da chem ni tæ. Ma toh wa smat o chem se. Mem toh wa smat o chem tæ ym tip o yow jia ya nga nang. Mei tæ da yoh i jingkjut jingchitom tæ mem kwah leh ya kiwi leh u yoh ki kai ni se. Mu toh dang ni jan miet wa chem i tu than. Tæ ym pu sa kari leh ym pu lain. Tæ u lai dei kjat leh ym poi thaw. Tæ ka kari leh dei ka pick up se u lai. Ka tæ leh ong lai ni leh pyntip dang ni ni leh tæ dang ni u jia de jan miet. Sa ka luti leh kam ni, dep mei tæ tæ wei dang kjut chitom hi ong bei dang suk. Du mala, dep mei tæ tæ, no leh tu ka that rap suk hi se, du mala. Dep mei tæ tæ, man em tu ka that, tæ jynjar. Tæ chitom mat ko sa, tæ. Tæ ki jait kari kiwa ye u poi chini tharai kiwa chini thaw wa sah. Chini dei ki pick up ye u lai. Toh kam chini sa wan chwa. Pick up ye se u lai. Tæ heipor wa lai li kha khon bo wan phi, heipor wa liwan an kammon lai wan phi? Por lai, ong lai check up wat, tæ lai jai ne. Dep mei tæ tæ, chong chong ni ai ase. Tæ man wan an leh, tæ lai jai ne. Hadooh da chiti, nga se tæ ong to ne se. Dep mei tæ tæ ong le sa chi, chon ki sa nang. Dep mei tæ tæ yung leh kam ni. Dep mei tæ tæ lai jai ne. Tæ man po dap chi sngi ar sngi sñiaw ri jynjar sang tæ ko man se. Tæ kjut. Mei tæ tæ sdang kjut chitom. Tæ mut ha kini kiwa da sñiaw kiwa da kjut leh mut ym sñiaw ye de phi tang u. Nang de tang u lai leh, ong bei lai mih leh leh, de swe wo swe. Tæ u kjut re nang, tæ u bam u dih leh, thaw thiah bei de thiah bei tæ bam am ni ne, ne chong ne u yi leh se u yi ni u lai leh. Man ong khai leh nang, kur un thiah, ong bei kula thiah, man thiah de jooh bei de tkan nang. Tæ man de ong kula thiah leh ri jingkjut du ra ri ong ri dip leh dip tæ ne se. Han pia tæ man chem ne tæ de ka that. Ong ki da mih khlieh na se. Tæ lai ba o se. He tæ da rah i ka wheelchair i ong bei. Tæ tan ki nga chetæ. Tæ manda yi katæ kawi ka nurse na ai se. Wa pynkha nga, ka he pynkha khon. Dep mei tæ tæ, da kha tæ khon bo. Ong bei bo ni ki kamra tang katæ kawi se. Dep mei tæ tæ. Man dep kha itæ khon bo tæ poi ki nong dressing wan. Nong dressing u tæ kawi ka nurse. Tæ man dep u sor, tæ da ong bei da pynkhoi u chipoh se, ong krum phi doktor ko tu yi na se, ym tip o ta nong toh doktor, ong o doktor na. Han tæ dressing dep mei tæ tæ. Ong yow pynkhoi chipoh na se. Tæ ar sngi pynkhoi u chipoh dei ki nar. Dep mei tæ man poi tæ, pon se kawi, tæ tip i yoh an ka u yi chai ni. Dep mei tæ tæ. Kop sar ong ko, sñiaw ka mo em o sai mo, sñiaw ka mo thap mo na se. Tæ ym tip o tæ nom yoh o yoh, dep mei tæ de, hei tæ dep mei tæ de. Kamtæ, ong at ki yang dap si dep chipor, tæ lai, ka ya ki nga cha thaw thiah se. Hadien wa da dep sai itæ that kammon man? Man dep sai tæ that tæ sñiaw ka mo lek wat, lek ksuj wat se. De ne u chong, de ne u bam u thiah leh se. Mei tæ de tang kruñ thiah leh me ne de ya. Dep mei tæ de, man de sar mei tæ that ong ari, he tet ko loi man sena. Wa dur ja toh, i tu ka that chapoh de, ka lañ ki sner ym tip i tæ mau em that. Dep mei tæ de, ja ka lañ ki sner de, ye nang poi chei cancer, ym ye de u bam, ym ye de u dih, ye poi chei kjut chei chitom se. I ki u tip, ye ki u hi me jingim i leh ong ba em tæ ne. Da dem sumar ha ki dei miat lem pait, lem jooh ha ki se. Ye poi chei jingma.